اے جیہڑے اپر جھڑ پے نا کل، انہاں نی وجہ سوں علاقے پورے چ نہیرا ہی نہیرا ہوئی گیا۔ تاں اس تو پتہ لگی رہیا کہ بارش جیہڑی آسی نا جی، او بہت تیز آسی ہے۔ ہیں؟ یہ مین روڈ ہے، جدھر سے نہ لنگھا جاتا ہے، نہ ٹاپا جاتا ہے۔ میکی لگنا میں خادم آباد روڈا پر آیا ہاں۔ تے باقی اساں تکی جی دکاناں نی صورت حال، بارشاں نا سارا پانی جیہڑا ہے جی، او دکاناں اندر گیا۔ اچھا، تے نال کیسیاں دکاناں ہیں پچھے؟ اے سیمنٹا نی۔ سیمنٹا نی ہیں؟ جی۔ انہاں نے اندر سیمنٹ ہے؟ سیمنٹ پیا ہونا۔ کتنا سامان پیا ہوا اندر؟ سامان ایسے کوئی 8، 9 لاکھ نا۔ 8، 9 لاکھ نا؟ ہاں، ہاں۔ پانی گیا اندر تو پھر کم ہوئی جاسی ہے نا؟ ظاہر ہے، کچھ نہ کچھ ہوسی۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت وچ پھر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جیہڑا ہے جی، اج بھی جھڑ ہی پے وے، موسم صاف کونی ہے، کیونکہ بارشاں جیہڑیاں دسیاں ہونیاں جی، او ترے سوں چار دیہاڑے دسیاں ہونیاں، تے سٹل اجے اسے طرح بارش موجود ہے، گئی کونی ہے۔ اے ہے کہ بارش تھوڑی ہن آٹھی وی ہے، صبح نی بارش لگی کونی ہے۔ جسلے بارش لگی نا جی، تے پھر بارش کھلن بھی کونی ہن گیا، تے سارا جیہڑا ماحول ہوسی نا، او گلا گلا ماحول ہوسی ہے۔ باقی اے دا سارا پار گراں جی، گراں جیہڑا ہے جی، گیٹو وچوں اج نظر آئی رہیا، باہروں نظر نہیں آئی رہیا۔ کیونکہ اساں جیہڑے کھلتے ہیں جی، او بھی گیٹا نے سامنے کھلتے ہیں، باہر نہ کھلتے ہوئے۔ تے باقی تساں تکنے سو بکریاں چری تے لگیاں اچھنیاں پیاں لوکاں نیاں کنکاں وچوں۔ اے ہن جلیاں جی اگلے ٹھکانے پر، انہاں بھی پتہ لگی گیا کہ بارش لگی اچھنی ہے، بارش لگی اچھنی ہے۔ تے جلو ٹیمے نال کسے ایسی جگہ جتھے شیڈ وغیرہ ہوئے، کوئی ایسی جگہ ہوئے جتھے اساں کھلی سکاں اور بارش اساں کی نہ لگے۔ ہوا ہلکی ہلکی آئی گیا تے اس تو پتہ لگا کہ بارش جیہڑی ہے جی، او لگی اچھنی ہے۔ جسلے بارش آئی نا، تے پھر اساں وی نسنا ہے کسے ایسی جگہ جتھے اساں کی بارش نہ لگے۔ باڑیاں تے کنکاں ساں صورت حال چیک کری کنو جی، نہ باڑی اساں کی بندہ کوئی نظر آئی رہیا تے نہ ہی اساں کی کنک کپی ہوئی نظر آئی رہی ہے۔ صرف اے دیکھ بکریاں اساں کی نظر آئی رہیاں جیہڑیاں چری تے لگیاں اچھنیاں۔ کیونکہ بارشاں نا سیزن ہے، بارشاں نے سیزن چ کن کنک کپسی ہے تے کن باڑی چ ہوسی ہے، اگر کپسی ہے تے کنک اپنی خراب ہی کرسی ہے۔ پار ساں تکنے سو پاپا جیہڑا جی بکریاں واسطے لد شد کپی تے لگے اچھنے، لنگ شنگ کنی تے لگے اچھنے۔ اے ہن جلے اپنے گھر، اتھے ہن لگی پیاں نے کنیاں، تے کنیاں جیہڑیاں لگی رہیاں، اجے نکیاں نکیاں لگی رہیاں، میں نکیاں وی کہہ لگیاں، اے تاں ہن صحیح تیز ہوئی گیاں۔ تاں ہن میکی وی نسنا پیسی ہے کمرے آلی سائیڈ۔ تاں ویسے ساں کی آواز وی آئی رہی ہوسی ہے ٹک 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 نی، جس تو پتہ لگی رہیا کہ واقعی جیہڑا ہے جی او کنیاں ٹہی رہیاں، بارش آئی گیا۔ اس تو بعد ماڑے کپڑے ساں کی ہن نظر آئی رہے سن کہ انہاں پر وی کنیاں شنیاں ٹہی رہیاں، مین کہ بارش آئی آئی آ، او وی باہر کھلتیاں واں اور تکنیاں۔ فائنلی میں چھتری کنی تے آئی گیا جی گھروں باہر، پانیاں وچ ہی بارش نظر آئی رہی ہے، تے باقی محسوس کونی ہوئی رہی ہے۔ علاقے تے نہیرا ہی پیا ہوا ہے، کوئی چیز صاف ستھری نظر کونی آئی رہی ہے۔ دیہاڑی نا اس ویلے ٹائم ہے، کیاں کہ اپر آسمانا جیہڑے جھڑ چڑھے ہوئے نا جی، او صحیح گھنے چڑھے ہوئے، کالے جھڑ چڑھے ہوئے، تے پھر علاقے ہی کچھ نظر کتھوں آسی ہے۔ پہنچی گئے ہاں جی سیاخ روڈے پر، رکشہ گڈی جائی رہے جی اپنے گھراں وچ، تے روڈے پر تک ہونا پانی ساں کی کھلتا ہوا نظر اچھنا ہوسی ہے۔ پتہ ایسا چلی رہیا کہ رات نا ٹائم ہویا ہوا، پر رات نا ٹائم نہیں نے، دیہاڑی نا ٹائم نے، عوام ساں تک جائی رہی ہے، کار جائی رہی ہے، او وی لائٹاں بند کری تے، کیونکہ رات تک نہ، پر ماحول جیہڑا ہے او سارا راتا آلا ہویا، دیہاڑی آلا نہیں ہے۔ اے جیہڑے اپر جھڑ پے نا کل، انہاں نی وجہ سوں علاقے پورے چ نہیرا ہی نہیرا ہوئی گیا۔ تاں اس تو پتہ لگی رہیا کہ بارش جیہڑی آسی نا جی، او بہت تیز آسی ہے، ناسا آلی بارش آسی ہے۔ ناس نہ وی پیا، بارش جیہڑی ہوسی نا جی، او بہت ہی تیز ہوسی ہے۔ تے آیا کتے ہوئے، کتا روڈے ہی اچھی تے مرن گیا۔ اے ماڑے ہلے جانا چلنا آیا اگے ہی۔ کوئی جلے گھر ادھر ہی نہ، تے ادھر کتے جلے۔ ماڑے لئی تو لوڑی رہیا گوشت ہی، ناشتہ تو کرنا چاہنا۔ چل تو ناشتہ کر، تے میں واپس اچھنا۔ ہیلو، جاگنا ہے؟ اے ماڑے جاگنا کونی ہے، اے ستا ہوا ہی ہے، تے اے ہن لوڑی رہیا، کچھ کھانے آسے لبھے۔ اس اگے شاپر رکھیا سی، اس نے وچ ہن پتہ نہیں چاول پے سن یا کیا پیا ہوسی۔ اس اتھوں ملبے چوں چایا، کڈیا باہر، تے ہن اس نی تلاشی والا کنی رہیا کہ اس نے وچ ہن نکلنا کیا۔ فائنلی سیاخ روڈا پروں اساں لتھے آں، تے ہن اساں آئی گئے آں جی لوکل روڈ پر، یعنی کہ اساں آئی گئے آں جی گلی وچ۔ جی ڈھوک پہلی آلیاں نے بنگلے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلے۔ تے پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی عقیل پیلس، تے نال ہی آوے تکو تساں ڈھوک پہلی نا ویو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت بنگلے، کار، کوٹھیاں اور نال ہی اساں تکو جی کنکاں نا ویو۔ کنکاں جیہڑیاں جی آلموسٹ پکیاں واں، بلکہ میں آخساں ہن بارشاں وچ خراب ہونیاں پیاں۔ پانی کسے نسو نس جائی رہیا، کیونکہ پورے علاقے محلے نا پانی جیہڑا جی او اتھوں اتھا گزری تے جانا جی او وچ، اتھوں جسلے باہر نکلنا تاں مڑی تے پجی جانا اے پانی خادم آباد بازار۔ اجے نکی نکی بارش لگی ہوئی ہے تاں پانی اساں سپیڈ چیک کری کنو، اگر ایہا بارش تیز لگی ہوئی ہے تاں اتھوں کتنی سپیڈ اچ پانی گزری تے جاسی ہے، اساں پھر اندازہ کری کنو ہے۔ خادم آباد بازار نی طرف جائی رہے ہیں، اس ویلے میں موجود ہاں جی راستے وچ۔ اساں تکی نو راستے نی صورت حال، گلیاں محلیاں چ ہن پانی کھلنا شروع ہوئی گیا۔ پانی اتھا اتنا کھلی گیا، اتنا کھلی گیا، نہ اتھوں موٹر سائیکل لنگھی سکنا، نہ گڈی لنگھی سکنی، تے نہ ہی پیدل عوام لنگھی سکنی۔ تے باقی اساں تکو کوٹھی یو کے آلیاں نی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی ہے۔ تے نال ہی اساں تکو جی گھراں پانی ہن باہر آئی رہیا، تے اتھوں بندہ ہن لنگھی سکنا، سوئی بہو ہے۔ میں تے نہ لنگھی سکنا، تے باقی عوام نا می نہیں پتہ۔ اس جگہ تازہ تازہ خاکہ بایا سن، تے خاکہ پانیاں سارا روڑی کھڑیا جی۔ تے ہن نیچے رہی گئے بٹے ہی، بٹے بھی رڑی جاسن، اگر اس طرح اے بارش تیز لگی رہی ہے تے۔ پانی ساں تکی کنو کس سپیڈ نال جائی رہیا، تے پانی رخ جیہڑا ہے جی، او سارا اس سائیڈ ہے۔ تے اگوں جائی تے سجا کنا، جدھر زیراں پانی آلی روڈ ہے، پانی جیہڑا جی ادھر جائی رہیا، دوسری طرف نہیں جائی رہیا۔ میں بھی پانی آلے پچھے پچھے جائی رہیا اور تکی رہیا کہ پانی جائی تے کتھا ختم ہونا۔ اے گئیاں ساں تکو، اے ہن سردی نے موسم ہی کٹھیاں ہوئیاں، تے مالکاں نے انہاں کی بنا ویسے کہ انہاں گئیاں ہی کار کھڑو، تے بارشاں ہی ٹھڈیاں ہوئی جانے۔ اے نہ ہوئے، انہاں بخار ہوئی جا، تے پھر آخو ہے ساڑیاں گئیاں مری گئیاں جی، انہاں ہی بیماری لگی سی ہے، یا کسے نی نظر لگی گئی سی ہے۔ اے نہیں تکاں کہ ساڑیاں گئیاں بارشاں نے موسم وچ باہر کھلتیاں سن، انہاں کی سردی ہوئی گئی ہے۔ جی بارشاں نا پانی کس سپیڈا نال جائی رہیا، تے اے ہن توڑ جا کھلسی نا جی، خادم آباد بازار کھلسی، اگر اس نے اندر بندہ بھی کھلی جائے نا تاں بھی اے پانی روڑی تے کنی جاسی ہے۔ جی کنکاں کیاں خراب ہونیاں بارشاں نے موسم وچ، ساں تکنے سو کنک جیہڑی ہے جی او نیچوں ساری لمی پئی ہوئی ہے، تے خالی سٹے جیہڑے ہیں جی او اس نے تھوڑے سدھے، کیونکہ نیچے جیہڑا ہے جی بتر زیادہ ہونا پیا، زمین جیہڑی ہے جی او نرم ہونی پئی ہے۔ کنکاں نی جڑاں نی جیہڑی پکڑ ہے جی او پکڑ ختم ہونی پئی ہے، تے کنک جیہڑی ہے جی او زمین نے اندر ہی اندر جانی پئی ہے، تے پھر کنک نیچے ٹہینی جانی پئی ہے۔ اور اگر اساں غور نال تکو تے ناڑ جیہڑا ہے جی اس نا وی نیچوں کالا ہونا پیا، اپروں سٹے اگر اساں تکو سٹے جیہڑے ہیں جی او وی آلموسٹ کالے ہونے پے۔ اگر اک دیہاڑا ہور بارش لگی نا تے جیہڑا اس نے اندر بی ہے جی او وی کالا کالا نکلسی ہے، براؤن نہیں نکلن گیا۔ موہڑہ کنیال سوں نکلی نا تے اس ویلے میں پہنچی آیا ہاں جی موہڑہ ڈل۔ اس نے ساں بنگلے تکو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلے، اتھا سارے چوارے نظر آئی رہے ہوسن، کوٹھیاں نظر آئی رہی ہوسن، سادہ مکان تے اساں کی اتھے نظر آئی نہ رہیا ہوسی۔ باقی اس جگہ پہنچے ہاں جی، نہیری جیہڑی پینی جانی نا، او وی بڑی ڈاڈی پینی جانی، خاص کری تے اس سائیڈ۔ تے اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او عزیز آباد موجود ہاں، پر عزیز آباد وی نظر کونی آئی رہیا کہ عزیز آباد ہے کتھے اور میں کتھے کھلتا ہاں۔ اتنی نہیری پئی گیا، اتنی نہیری پئی گیا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی یو کے آلیاں نی۔ اس کوٹھی نا جیہڑا رنگ ہے جی او وائٹ ہے، تے بارشاں نے موسم وچ وی اے میں نے چمکنی پئی ہے، رنگ تھوڑا اس نا مٹھا ہوئی گیا۔ ارد گرد جیہڑیاں کوٹھیاں ہیں نا جی انہاں کی پچھے چھوڑنی پئی ہے، کیونکہ اس نی جی ڈیزائننگ ہے جی او ڈفرنٹ ہی ہے، اور اے پورے علاقے میرے پھیلی ہوئی ہے، احاطہ جیہڑا اس نا ہے جی او وی زیادہ ہے۔ اور کلی کوٹھی ہے، ذرا وی تساں پتہ ہے کلی کوٹھی ہوئے تے اس نا جیہڑا ویو ہونا جی او وی اپنا ہونا ہے۔ ہیں، یہ مین روڈ ہے، جدھر سے نہ لنگھا جاتا ہے، نہ ٹاپا جاتا ہے۔ میکی لگنا میں خادم آباد روڈا پر آیا ہاں۔ اس نے بارے میں سنتا سی کہ اتھا سوئمنگ پول بنتے ہوئے ہونے، جیہڑا بندہ نہانا چاہے، اتھا جائی تے نہائی سکنا۔ باقی اتھا کافی سوئمنگ پول ہے، تے می ہن اے سمجھ نہیں آئی رہی ہے، میں کہڑے سوئمنگ پول وچ جاں تے اتھا نہاواں۔ روڈ ساں تکو جی سٹل اسے طرح خراب، اجے روڈ بنتی کونی ہے۔ جہاں دیہاڑیاں اس نی سٹارٹنگ شروع ہوئی سی ہے، او تھوڑی جی ہوئی سی، اس تو بعد کم جیہڑا سی، او رکی گیا سی۔ اجے اتھا تک روڈ نہیں پہنچی ہے، آخنے سن عیدی سوں پہلوں سارا کچھ ہوئی جاسی ہے، پر ساں تک ہونا بارشاں نے موسم صورت حال جیہڑی ہے جی، او ساری خراب ہے۔ ذرا کنیاں اتھا ٹہین نا، تے میں آخنا اتھا سوئمنگ پول اک کیا، اتنے سوئمنگ پول بنی جانے، اتنے سوئمنگ پول بنی جانے نا، بندے تھوڑے ہوئی جانے تے سوئمنگ پول جیہڑے ہیں جی، او زیادہ ہوئی جانے۔ تکو جی طوفانی بارش نا پانی اندر دکاناں نے جانا پیا، اتھا اندر مال پیا جی لکھاں تے کروڑاں نا۔ میں آخنا جو سامان ہے جی، او سارا ہی خراب ہوئی گیا انہاں نا۔ روڈا پر ساں تکو پانی اتھا کتنا کھلتا، اجے بارش ہی لگی نا جی، او ہلکی ہلکی لگی ہوئی ہے۔ اگر تیز بارش لگی گئی نا، تے پھر تساں اندازہ کری سکنے ہو۔ او اپر ساں کی نشان جتھا مٹی نے نظر آئی رہے جی، اتھا تک پانی جاسی ہے، تے پھر تساں پتہ دکانے پانی جا کھلتا ہوسی نا جی، یعنی کہ گوڈیاں تک کھلتا ہوسی۔ باقی اساں تک سو گڈی جائی رہی ہے، گڈی ساں تکی نا کس سپیڈا نال جائی رہی ہے۔ اتھوں پھر تساں اندازہ کری سکنے ہو کہ روڈ نی جیہڑی صورت حال ہے جی، او کیا ہے؟ اے کار اتھوں لنگھی رہی ہے، تے کار کس مشکل نال اتھوں لنگھی رہی ہے، تساں اندازہ کری سکنے ہو جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر، کم تو نہیں بند ہویا؟ نہ جی، نہ، اساں سارا کم کیاں بند ہویا جی؟ سر، دکان اندر پانی نہیں گیا؟ نہ، نہ۔ تے نال کیسیاں دکاناں ہیں پچھے؟ اے سیمنٹ نی جی۔ سیمنٹ نہیں ہے؟ جی۔ انہاں نے اندر سیمنٹ ہے؟ سیمنٹ پیا ہونا۔ پانی کونی جانا اتھے؟ او اچیاں کیتے آنے نا۔ اندروں اچیاں کیتے آنے؟ ہاں۔ کتنا سامان پیا ہوا اندر؟ مال ہے کوئی 8، 9 لکھ نا۔ 8، 9 لکھ نا؟ ہاں، ہاں۔ پانی گیا اندر تو پھر کم ہوئی جاسی ہے نا۔ ظاہر ہے، کچھ نہ کچھ ہوسی۔ جب بارشاں ہونیاں ہوسن تے سیم تے اندر جانی ہوسی نا، ظاہر ہے۔ نہ، نہ، کونی۔ کونی جانی ہے؟ ہاں۔ سننا، بندوبست چنگا کیتا ہے۔ جی، 8، 9 لکھ روپیہ تھوڑا تو نہیں نا، ظاہر ہے بندہ بائی سکنا ہے، کمانیاں پھر پتہ لگنا ہے جب بندہ کمانا ہے۔ سیمنٹ تاں بھی بنا پیا، ذرا کو نی سیم لگی، سیمنٹ تاں بٹا بنی گیا نا۔ بٹا بنی گیا، اگلے ننگی گئے۔ سو کم تو ٹھیک ہے، سو اپر رکھی جانے والا ہے۔ ہاں، دیکھو، اپر پھٹیاں پر پانی چڑھیا ہوا ہے، تاں وی کپڑے بچے ہوسن۔ میں ناں گفٹ کیتا نے مکی۔ ہاں، ٹھیک ہے نو جی، سو چنگا ہے۔ بہت شاپڑا وچ۔ ہن بنا ویڈیو وچ۔ اے ٹنگیا ہوا ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ٹنگیا بھی میں کہ نہیں جا سکتے، وہ تھا وچ۔ وہ بھائی، تساں پورا نہیں نا۔ نہ، پورا ہو جاسی ہے۔ ابو نکل ہے نا۔ نہ، گزارا کری گھنساں میں۔ اور سو؟ اللہ کا شکر، سو، سو سے ٹھیک ہے۔ کم کاج کیسا جی رہیا؟ کم کاج ٹھیک ہے۔ انے عیدی چنگا لٹیا نے عوام کی۔ کیا لٹیا؟ ہاں؟ زیادہ سیزن ہی ہوا ہوگا دوسرے والا۔ عید بھائی نے کوئی بھائی نے۔ وہ سلائی جیڑی کہ نیڑے عام۔ پر سوٹ تو زیادہ ہوئے ہوسن نا۔ سوٹ یہ 150 سوٹ ہے۔ 150؟ جی۔ راتی دیہاڑی؟ ہاں، ہاں۔ ستیاں جاگنیاں؟ نہ جی، جاگنی ہو۔ ستیاں مار کھاسی لوکاں نے۔ ہور وی گڈیاں جیڑیاں جی، اے سوزوکی لگی اچھنی ہے، پچھے اس نے وی گڈی لگی اچھنی ہے۔ روڈا پر پانی جیڑا کھلتا ہے، گڈی تھوں وچوں لنگھنی نا، تے پانی جیڑا ہے جی سارا دکان اندر جانا پیا۔ دکان جیڑی ہے جی او مندری ہے، روڈ جیڑی ہے جی او اچی ہے، پھر پانی جیڑا ہے جی او ظاہر ہے دکان اندر تے جاسی ہے۔ تے باقی او پچھا تساں تکنے ہوسو نا، پانی کتنا کھلتا، تے خاص کر تے موٹر سائیکل والے جیڑے جنے ہیں جی او اتھوں بڑی مشکل نال لنگھنے، تے اور سائیڈاں پر لنگھنے، کیونکہ اتھا جی جگہ ہے جی او پلین ہے۔ اساں تکو جی، ساڑے پاپا ہور لگے سے۔ ماشاءاللہ، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ہن جلنے آں جی نچلے بازار۔ او جی عوام اتھوں کسے جائی رہی ہے، پانیاں چکڑا وچ فیر وی کھلی نہیں رہی ہے۔ تے باقی اساں تکی جی دکاناں نی صورت حال، بارشاں سارا پانی جیڑا ہے جی او دکاناں اندر گیا اٹھیا، اتھے اندر پیا ہوا سیمنٹ۔ تے سیمنٹ جیڑا ہے جی او سارا خراب ہوئی گیا ہوسی ہے۔ تے باقی اساں تکی نا سوئمنگ پول، اس نے اندروں مسے او بکریاں نکلتیاں تے او نہائی تے اس نے اندروں گئیاں۔ تو انہاں آخیا اساں جا نہانا جی او اتھے ہی نہانا، تے اور کدھر اساں نہانا بھی نہیں، کیونکہ پانی جیڑا ہے جی صحیح صاف ستھرا ہے، تے جراثیم جیڑے ہیں جی سارے مری جانے، رہنے نہیں ہے۔ تو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خادم آباد دربار۔ مسے مسے بارش کھلتی ہے، تے دربار بادشاہ نے موسم جیڑے ہیں جو تون گیا، تے لگی وی بڑی سوہنی ہے۔ نال ہی اساں تک سبزہ، تے سبزے میں کیا ہی بات ہے۔ اساں تکی نا جی عوام کدھر جانی ہے، روڈ چھوڑی نا سائیڈا پر ننگی رہی ہے۔ یہ جی روڈ ہے، پھر بندہ جا لنگھنا جو سائیڈا پر لنگھنا، تو اور کدھر لنگھنا بھی نہیں۔ فائنلی اس ویلے میں پہنچی آیا جی خادم آباد بازار۔ خادم آباد بازار آیا تو پتہ چلا میں واقعی میں بازار آیا، اور کدھر نہ آیا، کیونکہ اتھا تساں کی ہلکیاں پھلکیاں رونقاں نظر اچھنیاں ہوسن۔ اے اساں تکو رونقاں لگیاں۔ کیا حال ہے جی پہلوان جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کدھر جلے ہو؟ اے جلے آں دربار۔ اے بسیر گروپ سنیا؟ جی، جی، ساڑا آیا۔ باغ ہونے ہو؟ جی، جی۔ باغ رہنے ہو؟ باغ رہنے۔ ادھر کدھر جلے ہو؟ ایسا ہک کم جے آ۔ ضروری کم ہے؟ ضروری کم ہے۔ زیادہ ضروری تے نہیں؟ زیادہ ضروری۔ انہاں نا کم جیہڑا ہے جو او زیادہ ضروری ہے۔ ایہہ جلے سائیڈ پر سبزی منڈی، گڈی وچ، چلتی وچ۔ پاپا ہور آئے، انہاں گڈی چھڈی آندی ہے۔ ایہہ ہن مارن گے گڈی کی کک۔ ماشاءاللہ۔ تے میں ہن اتھا ہن آیا تے بارش جیہڑی ہے جو کھلی گئی آ۔ تے خادم آباد بازار جیہڑا ہے جو او بارشاں نے موسم وچ دھون گیا تے ہن گند شند جیہڑا ہے جو سارا رڑھی نا کسیاں تے نالیاں چلا گیا۔ پار تساں کی نظر اچھنا سی ایہہ خاص جگہ خادم آباد نی، اتھا اس چوڑا سے پتہ لگ جانا واقعی اساں جیہڑے آئے آں او خادم آباد آئے آں، ہور کدھر نہ آئے۔ تے اس ویلے کتھا اساں موجود آں جی؟ خادم آباد۔ خادم آباد، کیہڑی جگہ؟ خادم آباد۔ خادم آباد درسا کول۔ درسا نے کول کدھر گئے؟ نے کول گئے یار، چیزاں آننے۔ چیزاں آننے سر؟ ہاں۔ تساں ٹائر لائی تے موٹر سائیکل لائی کندا، کیہہ وجہ؟ اساں ٹائر ہور پوایا، ایہہ لوایا۔ ہور پوایا نے؟ سٹپنی رکھی۔ ایہہ سٹپنی رکھی ہوئی نے، سٹپنی پچھے لانے نا۔ ایہہ سٹپنی پچھے ہی لانے نا، فی الحال اساں ریکارڈ تروڑی اگے لائی۔ تساں اگے لائی نا، تساں ڈبل ٹائر کری کندا۔ ڈبل ٹائر۔ تساں رکشہ بنایا ہے۔ رکشہ نہیں بنایا، اسی کار تے لیا۔ کہار جلے، کیہہ وجہ؟ خیریت سی؟ او ٹائر خراب سی۔ آخنے بارشاں انجوائے کیتا نے؟ بڑا زبردست۔ کیہہ حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کنکاں وی تیار ہونیاں، اب انجوائے وی کرنا۔ کنکاں وی تیار، پکنیاں پئیاں آخو نا۔ پکی۔ پکی گئیاں یا پکنیاں پئیاں؟ پکی۔ ہور پکنیاں پئیاں جے۔ اور ہن بارش ہے۔ اچھا، آخنے آخری دیہاڑا ہے بارشاں نا۔ اچھا، ہور سن، سو جان نو دینا ہے۔ اتھا اساں تکو نا ٹائر ہور لوایا تے عوام ہور آئی گئی آ اتھا ٹائر لوانے واسطے۔ آئے اساں لوایا تے اساں وی لوائی کننا۔ السلام علیکم جی، کیہہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیہہ جا سو آئے ہو؟ بس، کوٹھے توں آئے آں۔ کوٹھے سوں؟ ایہہ لبھا سی تساں کی۔ ایہہ لبھا۔ ہور کوئی بندہ کوئی نہ لبھا سی؟ اور سناؤ؟ بارش ہونی سی۔ اچھا، بارشاں نے منے اتھا کھلتے ہوئے۔ ہن بارش کھلی گئی تے تساں کھلتے ہوئے نا، پہلے انہوں کھلتے۔ نہیں، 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 یار۔ تے کدھر گئے سو؟ ڈیم پر گئے ساں، ریت ہے نکلنی پئی۔ ریت بارشاں نے تے ہے نکلنی زیادہ ہے۔ نہ، بارش پہلے کوئی نہ سی، سویرے پہلے ٹائم۔ سویلے گئے سو؟ ہاں۔ تے اتھا ہونا چاہیے، ٹائم لگی گیا۔ ہاں۔ تے باقی خادم آباد روڈا پر آئے تے کیسا محسوس کیتا ہے؟ ایہہ جی روڈ ہور کوئی آیا کوئی نی؟ ماشاءاللہ، جس طرح روڈ ہے نا، اللہ انہاں کی کیا بئی بندہ ہے، جیہڑے بڑے بڑے نا، او کیہہ آخنے نا جی، جیہڑے بڑے نا، بالکل تقریباً تریا سال جانا پیا سی نا۔ جی۔ روڈے کی یعنی تقریباً۔ ہالے نہیں بنتی ایہہ روڈ۔ بس تھوڑی بئی آخنے تے انشاءاللہ بڑی عیدا پئی جاسی ہے۔ مشکل ہے بڑی عید، ایہہ اگلے سال ہی مشکل ہی بننا ہے روڈ۔ کیاں؟ تساں ڈرانے ہو نا۔ ڈرانے کوئی نی یار، کم ہی جیہڑا بندہ نہیں کرنا۔ اساں تاں آخنے بنی جائے، چلو ایہہ ٹریکٹراں والے پاپے آئے، ریت کڈھنے والے انہاں بھلا ہوئی جائے۔ ہاں۔ ریت سٹے نی واقعی نکلی رہی ہے۔ ہاں، پر پھر سٹے ہے ہی نہیں۔ ایہہ پاپے نہیں رہنے، سٹے لوائی تے چھوڑنے۔ انکا سو۔ کیہہ وجہ جی؟ سٹے کیاں لوائی ہونے ہو؟ تساں چھتروں تساں کڈھو آ نا؟ چھترو ہی سٹے لگی ہوئی ہے۔ اوتھے سٹے لگی گئی۔ پر چنگی کڈھی آنے ریت، اور نیڑا وی سی۔ ہن سا اپنا ڈیم ادھر فلورو مطلب ادھروں نکلیا۔ آخنے پانی چڑھنا پیا۔ فائنلی اس ویلے آئی گئے آں جی اپنے گرائیں تے محلے وچ۔ ایہہ ساں تک بیک سائیڈ تساں نظر اچھنا سی گراں تے محلہ۔ تے بارش جیہڑی آئی سی اس ویلے تے کافی زیادہ سی، تے ہن بارش چلی گئی آ تے اس وجہ سے چھتری جیہڑی آئی او وی اساں بند کری تے تھئی پوری کندی ہے کیونکہ بارش ہن کوئی نی ہے۔ تے باقی خادم آباد بازار، دکاناں تے روڈاں نی جیہڑی صورت حال ہے جی او تے کافی خراب ہے۔ دعا ہی کرنا ہے جلدی سے جلدی سارا کم ہوئی جائے تے جیہڑیاں پریشانگیاں لوکاں نیاں او ختم ہوئی جان۔ تے باقی تساں کنے جی اجازت، تساں نی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کول حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔